Di kambing lagi ini. Dok, kalau sedikit itu pun masuk, sedikit. Ini ibu. Mano kata jemo bumbunyo la ditumis tini nyampai dicencang ni. Kami nyampai nginak video kau. Bumbunyo la ditumis, kata ini nyampai dianuka. Ini kan lain lagi. Ini lain, menu lain. Ini rebusan namanya. Kojo daging, ini kojo kambing. Itu ngambil yang kojo ini tadi. Balik sih juga ini ya. Orang beli memulai Pengorbanan. Lagi nunggui. Kalau masih kambing makan. Masih kambing. Wangi, guys. Harum. Ada banyak suara ni. Syukur sebab mesti lah ya. Laju ke mana kojo? Ada situ pun nak. Lama apa tu? Pokok pagi ya, masih. Angkatlah kojo itu. Jadi. Ini daging ini. Ini daging. Nah, itu, nah. Awas, bawah.